Azul inelmaden-inu d tnelmadin iɛezzan. Inelmaden d tnelmadin n Idris Amezwaru g tmehla n Rrbaṭ, didun aselmad Saɛid Hlali, aselmad n tutlayt tamaziɣt. Aferdis ɣer-nneɣ ass-a iga-t aferdis n teɣri. Tagezzumt tis sa, tasugurt tasullaɣt iger aselgen n ubrid. Aḍris n teɣri iga azwel-nnes Ifilen n usikel. Tiremt tis kraḍt n teɣri, dart n teɣri. Ad nesker tizemmar merra inelmaden, ḥma ad nesfeld i uḍris. Aḍris iga azwel-nnes Ifilen n usikel. Illa Yidir d baba-s g ubrid ar sawalen. Idir: Mimc tggant thirritin g ubrid a baba, ḥma yat ur tekkat yat? Baba-s: Iddeɣ da ttawint taqqaḥ-nsent g ifilen n usikel. Idir: Ma ayd igan ifilen n usikel a baba? Idir, baba-s: Nitni ay da yessudusen aḥerruy g ubrid. Idir: Mecta n ifilen n usikel ayd illan? Baba-s: Bḍan ifilen n usikel ɣef kraḍ, win ugeddul gan inẓyaren iɣman s uzeggaɣ, win usmigl gan inmekraḍen ɣmant-asen tsugwin s uzeggaɣ, d win uzuccel inẓrayen ɣman s unili. Idir: Tanemmirt a baba xef ineɣmisen-ad. Ayyuz merra inelmaden, sfeldat aṭṭas n tikkal i uḍris-ad, ḥma ad t-id-remsen. Dɣikka ad nesker tizemmar ḥma ad nrar xef iseqsiten. Aseqsi amezwaru nna xef la nrar iga-t: Ma xef da isawal Yidir d baba-s? Aseqsi wis sin iga-t: Max allig ttwagen ifilen n usikel? Aseqsi wis kraḍ iga-t: Mecta xef bḍan ifilen n usikel d matta nitni? Mimc da ten-ntissin? Aseqsi wis semmus iga-t: Ma s iẓil ad nettawi g ifilen n usikel? Ad nettawi g ifilen n usikel. Semmus n iseqsiten ad nrar ɣif-sen yan ḍart yan. Aseqsi amezwaru: Ma xef da isawal Yidir d baba-s? Yidir d baba-s ar sawalen xef yat tɣawsa g uḍris, ma tt-igan? Ayyuz, gat da isawal Yidir d baba-s xef ifilen n usikel. Ifilen n usikel, ad ten-nini g tewlaft-ad, ɣur-n aṭṭas n wanawen n ifilen n usikel. Ẓrat tawlaft, winni ayd igan ifilen n usikel. Ayyuz. Dɣikka ad nraḥ ɣer useqsi wis sin. Max allig ttwagen ifilen n usikel? Max allig ttwagen ifilen n usikel? Ayyuz. Ad nesker tizemmar ḥma ad nrar xef useqsi-ad. Ttwagen ifilen n usikel acku nitni ay da yessudusen aḥerruy g ubrid. Ayyuz, nitni ay da yessudusen aḥerruy g ubrid. Ḥma ad ur ttilint tɣawsiwin ur iḥlin ammas n ubrid. Ayyuz, ifilen n usikel ttawsen-aɣ ḥma ad yili unessuds iɣudan i uḥerruy ammas n ubrid, kinna ttannayem g tewlaft-ad. Ayyuz, tawlaft-ad nettat ad tini-aɣ inelmaden ar zerrin g usaka n imikel, d tewlaft yaḍen tannay tihirritin ar zerrint imik s imik ḥma ad zrin ayt uḍar. Aya kullu s tawsa n ifilen n usikel. Ayyuz, dɣikk-ad aseqsi wis kraḍ. Mecta xef bḍan ifilen n usikel? Matta nitni? Mecta xef bḍan ifilen n usikel d matta nitni? Ayyuz, bḍan ifilen n usikel xef kraḍ wanawen. Ayyuz, kraḍ wanawen. Ayyuz, ɣer anaw amezwaru iga-t ifilen n ugeddul. Ad nẓer tawlaft-nsen. Ayyuz, ifilen n ugeddul. Tiẓyarin. Ayyuz. Ɣer anaw wis sin iga-t ifilen n uzuccel. Ayyuz. Ad nẓer tawlaft-nsen. Ayyuz. Gan aklu-nsen iga anili. Anaw wis kraḍ iga-t ifilen n umiẓi. Ayyuz. Ad nẓer tawlaft-nsen. Ayyuz merra inelmaden. Ayyuz, ẓrat merra anawen-ad n ifilen n usikel. Ẓrat, ayyuz. Nddu dɣikkad ɣer aseqsi wis kuẓ. Mimc da ten-nettissin? Mimc da ten-nettissin? Ifilen ugeddul. Ayyuz. Gan inẓyaren iɣman s uzeggaɣ. Inẓyaren iɣman s uzeggaɣ. Ayyuz. Gan inẓyaren. Wad anẓyar iɣman s uzeggaɣ. Anaw wis sin iga-t ifilen umiẓi. Ifilen umiẓi gan imkraḍen. Gan imkraḍen, ɣmant-asen tseggwin s uzeggaɣ. Ɣmant-asen tseggwin s uzeggaɣ. Ayyuz. Wad amkraḍ. Anmkraḍ. Anaw wis kraḍ iga-t ifilen uzuccel. Uzuccel. Inẓrayen ɣman s unili. Inẓrayen ɣman s unili. Ayyuz, han tawlaft-nnes. Ayyuz, merra inelmaden. Ẓrat aṭṭas anawen-ad, teḥsum. Ayyuz. Ddu ɣer aseqsi wis semmus. Ma s iẓil ad nettawi g ifilen usikel? Ad nettawi g ifilen n usikel. Ayyuz. Ma allig ilaq ad nettawi g ifilen usikel? Mafad ur ttilin ingasen kigan g ubrid. Ma igan ingasen? Mafad ur ttilin ingasen g ubrid. Ingasen, ttilin aṭṭas n ingasen g ubrid. Ur nettiri ad ilin. Imken ad tannaym g tewlaft-ad snat thirritin, mnaqqarent ingrasent, yan yaɣ-t waṭṭan. Ayyuz, tawlaft yaḍen, nẓra azlalam-ad, tuta-t thirrit. Idan, ḥḍuyat ixfawen-nnun inelmaden-inu, tinelmadin iɛezzan, addag da tzerrim g ubrid. Ingasen n ubrid ur nri ad ttilin aṭṭas. Ḥḍuyat ixfawen-nnun, traram taɣḍeft addag tram ad tezrim g ubrid. Ayyuz merra inelmaden-inu iɛezzan, ttreɣ-awen annaẓ iɣudan, imeḥḍaren-inu iɛezzan, tanemmirt-nnun xef usfeld. Ar tiremt yaḍen.